जनाब, सब तू पैह्लें में एह् जानना चाह्न्नां कि जिन्ना लोक शैह्रें च ते तुसें जानदे, कठुआ च ते तुंʼदा हर जगह नांऽ बजदा ऐ, हर बच्चा-बच्चा तुसें जानदा ऐ, लेकिन अगर साढ़े सांबा आई जाओ, उत्थै लोक तुंʼदी अर्ली लाइफ दे बारे च निं जानदे, चाइल्डहुड दे बारे च निं जानदे। तां अस जानना चाह्न्ने कि जदूं तुस लौह्के हे, कुछ ऐसी कोई इक दो यादां, इक दो ऐसे पल जेह्ड़े तुस शेयर करी सको, ताकि लोक साढ़े समझी सकन कि तुंʼदा बचपन किस स्हाब दा निकलेआ? बचपन साढ़ा इʼयां जिʼयां आम बच्चें दा निकलदा ऐ, में निं समझदा कोई खास, कोई स्पैशल। लेकिन एह् ऐ कि असी बचपन च गै थोह्ड़े तेज तरार हे, और फैमिली च अस चार भ्राऽ ऐं, ठीक। ते दो भैनां, ते फादर मदर, और फिर सारा समाज और दोस्त सज्जन। बचपन च असी इक कठुआ स्कूल न, साढ़ा इक सेंट्रल स्कूल ऐ, उत्थै पढ़दे रेह्। ठीक। ओह्दे बाद हाई सकैंडरी स्कूल पढ़दे रेह्। लेकिन उस लाइफ च असें जिʼयां थोह्ड़े हारे बड्डे होए, ते असी इक स्ट्रगल शुरू करती, ठीक। लोकें दे हक च, गरीबें दे हक च, ठीक। मजलूमें दे हक च, ठीक। किसानें दे हक च, ठीक। स्टूडेंट्स दे हक च। ओके। एज ए स्माल स्टूडेंट, ठीक। असी आखी सकने आं कि वैन आई वाज, असी 77-78 दी गल्ल करचै, जिसलै 11वीं 12वीं पढ़ा ने आं, जी। ऐ, ते असें जेलां बी दिक्खना शुरू करी दियां। कदें बस फेयर दा कराया, बस्सें दा कराया पर स्ट्रगल, जेह्ड़ी ही स्टूडेंट कंसेशन ऐ, जी। ओह्दे बड़ी लड़ाई होई साढ़ी। ठीक। और दूआ नंबर, इक, इस जेल चली गे, ओह्दे बाद फिर कदी लड़ाई लग्गी बिरला फैक्ट्री दे मजदूरें दी, उंʼदे कन्नै रेह् आं। अच्छा। ते उंʼदी बड़ी मदद कीती, बहुत कुछ कीता। ठीक। सारे लोकें, मेरे फादर साहब बी मदद करदे रेह्, ते ओह् फिर आदत ही सारें। ठीक। फैमिली ऐसा माहौल हा। ठीक। मेरे फादर साहब ने भी 62 च इलेक्शन लड़े दा, ओके। ते थोड़ा उस पोलिटिकली घर दे अंदर इक विचार, विचारधारा ऐ। सोच ऐ। ठीक, ठीक। ठीक ऐ, लेकिन अस इक प्रोग्रेसिव धड़े कोला उसलै बिलोंग करदे रेह् आं उस जमाने च। ठीक, ठीक। तो गलाने दा मकसद एह् ऐ कि स्टूडेंट लाइफ बड़ी अच्छी असें गुजारी ऐ। जे स्पोर्ट्स मैन बी रेह् आं, ठीक। खेलदे बी रेह् आं और लड़दे बी रेह् आं, ठीक। स्ट्रगल बी करदे रेह् आं, झगड़दे बी रेह् आं, आवारागर्दियां बी करदे रेह् आं। जी। जो बच्चा करदा, ओह् असी सब कुछ कीता, फिर एंजॉय द लाइफ। ठीक, ठीक। जो करदा, सिर्फ इक कम्म नहीं कीता, ना सिगरट पीती, ना शराब पीती, ठीक। कोई गलत कम्म नहीं कीता। ओह् सानू ओह् थोड़ी, ओह् आदत नहीं है। नहीं। असीं सारे जेह्ड़े दोस्त हे ना, जी। सेह्त बनाने च बड़े शौकीन हे उसलै सारे। ठीक, ठीक। सवेरे उठे ते दौड़ना, इद्धर दौड़ना, हैं? ठीक। ओह् बचपन जेह्ड़ा हा साढ़ा, ओह् सारें दा हैल्थ आह्ले पासै बड़ा केयर हा। ठीक, ठीक। फिर ओह् इक समें हा, ते 10मीं 11मीं च असीं थोह्ड़ी हारी समझ आई, ठीक। काफी समझ आई कि इत्थै साढ़े कुछ लीडर हे, जिनें लीडरें बड़ा तंग कीते दा हा उस जमाने च। ओके। ते फिर असीं बचपन च गै समझी लैओ कि इक टारगेट होई गे मन च कि हून इंʼदा किʼयां खात्मा करना ऐ, ओके। एह् किʼयां सिद्धे करने न और सिस्टम किʼयां सिद्धा करना ऐ। लोकें दे हालात अच्छे नहीं हैन। जी। अस ते अपने इक छोटी जेही जमींदारी ही, साढ़े छोटे जमीन हे, ठेकेदार करदे हे मेरे फादर साहब, कॉन्ट्रैक्टर हे। ठीक। ओह्दे कोला पैह्ले किसान हे। इʼयां छोटे-छोटे कारोबार करियै अग्गें निकले। लेकिन रौह्ने आह्ले अस कठुए दे आं, कोई कम से कम 5000 साल पराने। ओके। पैह्ले असी पांडवें कन्नै आए हे, ठीक। जेह्ड़ा एह् साढ़ा क्लैन ऐ, ठीक। अंदोत्रा। ठीक, ठीक। एह् पूरा 5000 साल पैह्ले जिसलै अज्ञातवास होएआ ना हां जी, हां जी। पांडवें गी, ठीक। तां साढ़ी फैमिलियां उंʼदे कन्नै आइयां हियां। ते एह् जंदे बारी इत्थै सैटल होई गे कुछ फैमिलियां, ओके। जेह्दे च कि अज्ज बी ओह् तिन्न, कठुए दे त्रै हिस्सें च कठुआ डिवाइडेड ऐ। ठीक। तिन्न हिस्सें च। ठीक। और कठुआ त्रै हिस्सें डिवाइडेड ऐ, तरफ तजवाल, तरफ मंजली और तरफ पजवाल। ठीक। एह् तिन्न ब्रदर ने, ठीक। जिंʼदे पर इस जमीन दा सारा नाम ओह् ऐ, सारा किश ऐ। ओके। तो इʼयां खानदानी लोक आं असी, हेरिडिटिकली इत्थुआं रौह्ने आं, जमीन साढ़ी, असी दी खुशबू, मिट्टी साढ़े बजुर्गें दी आंदी ऐ। तो लगदा कि, और बड़ा प्यार ऐ इस इलाके कन्नै साढ़ा। जित्थै मर्जी फिरी आने आं, जी। फिर अस इत्थै आं। और इस जगह दे बारे च तुसें सनाना चाह्न्नां, इन्ना अच्छा इलाका ऐ कठुआ। जी। तुस इत्थै कोई बूह्टा लगाओगे, चाहे ओह् ठंडे इलाके दा, गर्म इलाके दा, सर्द इलाके दा, और चाहे साउथ इंडिया दा जां मिडल इंडिया दा, चाहे जेह्ड़े मर्जी इलाके दा, तुस इत्थै प्लांटेशन देखगे, इन्नी सुंदर, और फिर फसल इत्थै बड़ी अच्छी होंदी। वाह। एग्रीकल्चर इलाका ऐ, बड़ा अच्छा इलाका ऐ, जेह्ड़ा एह् नैह्र कोला थल्ले। और नैह्र कोला उप्पर साढ़ी इक कंढी ऐ, जिʼयां साढ़ा पूरा इलाका ऐ। बिल्कुल। ते बेहतरीन इलाका ऐ, पानी इत्थै बड़ा, हून ते पानी अजकल तुसी जेह्ड़ा वाटर टेबल थल्ले जा दा ऐ, जी, ओह्दे कारण एनवायरनमेंट दे और कुछ कारण गवर्नमेंट दियां नलायकियां, बिल्कुल, ओह्दी बजह कन्नै सब किश होआ दा। ओह्दे आस्तै ते अस लड़ा ने, अग्गें गल्ल करा ने। इस करियै बचपन च असें स्टूडेंट लाइफ च स्टूडेंट कन्नै बड़ी बड़ी स्ट्रगल कीती असें। मेरे कन्नै स्टूडेंट साढ़े चलदे रेह्। उसलै असें इक ऑर्गेनाइजेशन खड़ी कीती, SYF, अच्छा, स्टूडेंट एंड यूथ फेडरेशन। ठीक ठीक। है, और मेरे ख्याल है कि बड़ी स्ट्रांग स्ट्रगल होई। 78 च इक बरियाम सिंह और उत्थै पुंछ च डेथ होई ही उंʼदी। ठीक। तुसें इस गल्ला पता नहीं हो, जेह्ड़े ओह् MLC साहब, यशपाल, जमन, ओह् उʼनें स्ट्रगल शुरू कीती ही। ओह् बी ओह् चली गेदे न, ओह् डेथ होई गेदी उंʼदी। ठीक। तो गलाने दा मकसद एह् ऐ कि पुंछ कोला लेइयै ते कठुए तक, और कठुए ने बड़ा सैह्योग कीता उस एजिटेशन दा, ठीक, जेह्दे अस उसलै निक्के निक्के नौजवान हे। पत्थर ही चलदा हा इत्थै छड़ा। ठीक। इʼनें कश्मीर दा पत्थर दिक्खे दा ऐ, कठुए दा पत्थर दिक्खेआ नहीं कुसै। मैं ईमानदारी ने गल्ल करां, ठीक ठीक, पत्थर ही चलदा हा इन्ना, और साढ़े बिच शैह्र च खड्ड ऐ, ठीक, हां खड्ड ऐ, बिल्कुल, और खड्ड भरोई दी पत्थरें ने, मेरे सड़कें च लोकें नसाई ओड़ी दुनिया सारी। ठीक ठीक। और बड़ी स्ट्रगल होई उस जमाने। और फिर कठुए दे अस जिन्ने बी यूथ हे, तो निकलियै ते जम्मू जलसे करदे रेह् असी। अच्छा। ब्राह्मण सभा दे सामने बैं जलसे, डांगां लेई उड़दे रेह्। हां, परेडा, क्या बात ही, निक्के निक्के मुड़े जी। और उत्थै स्टेजां लोकें दियां लुट्टी लैंदे रेह् लोक। ओह् कोई तुस जलसा करा दे हो, एह् बड़े बड़े लीडर, ते मुड़े आए, तुंʼदा जलसा खोई लैंदे ते आपूं जलसा शुरू। ठीक। ते साढ़ा पुत्तर कोई जलसा नहीं खोई सकदा। ठीक ठीक। असी स्ट्रांग लोक हे। जंदे इत्थों किन्नी दूर ऐ उत्थै, बस्सें च जाना ते किʼयां जाना, बिल्कुल बिल्कुल, इंतजाम करना। RS पुरा, बिश्नाह, अखनूर, तुस आखा दे छंब, जी। छंब मैं एज ए 78 11th क्लास दा स्टूडेंट, मैं छंब जलसे कीते। क्या बात! क्या बात करे तुसी? क्या बात! छंब आह्ले आखो जी, साढ़ा बचपन, उʼनेंगी याद होग जेह्ड़े उस जमाने दे लोक होंगन उत्थै। बिल्कुल बिल्कुल। केई कुड़ियां साढ़े कठुए ब्होई दियां जेह्ड़ी मी उस जमाने च जानदी, केई मुड़े मी जानदे। मैं, फिर बाकफी होई मेरी उंʼदे बाद च, ठीक, कि असी ओह् ऐ, ओह् ऐ, ठीक, ऐसी गल्ल नहीं ऐ। ठीक। ते इस करियै ओह् बड़ी भारी असें स्ट्रगल लड़ी उस जमाने च। फिर बिरला फैक्ट्री दे मजदूरें मैं लड़ी, जी, और दोनें टाइम असी दो तिन्न बारी, तिन्न चार बारी अंदर रेह् आं। ठीक। और, ठीक, पुलिस ने बड़ा मारेआ, बड़ा कुट्टेआ, बहुत कुछ कीता। ठीक। मैं शौक करा सी किट्ठे, इक बारी पुलिस लगी, मैं फड़ोई गेआ सी। ते फिर पुलिस ने बड़ा कुट्टेआ। हैं। हालांकि साढ़ा कोई मकसद ना डिस्ट्रक्शन हा, जी, साढ़ा कोई मकसद नहीं कि कुसै गी कोई तंग करना, कि अन्याय करना। हां, गलत दे खिलाफ असी नहीं बर्दाश्त करदे। नहीं, बिल्कुल। एज ए स्मॉल बॉय, बगैर दाढ़ियों, कोई दाढ़ी मुच्छ नहीं साढ़े कुसै दे। ठीक। जिसलै असें स्ट्रगल शुरू कीती, इस करी अज्ज लीडर एह् इʼयां माई शामी नौकरियां छोड़ी छाड़ियै ते हून लीडरी करी ना कि नौकरी करनी, इʼनें लीडरी करनी। बिल्कुल। सारी चोरियां करियै ते बाद च आखना असें लीडर बनना। हां, लीडरी भाई साहब बचपन तों शुरू करेगा इंसान। जी। स्ट्रगल असें, असी emotionally, scientific, hereditically we are the born leader है। अस ओह् लोक ऐ, साढ़े खून च यार, असें दूरों पता लगदा इस बंदे दी परेशानी केह् ऐ। बिल्कुल। असें कदी राती फोन बंद नहीं कीता, नेवर, कदी नहीं कीता। कुसै भी गल्ल की कोई तकलीफ होई जा, परेशानी होई जा, बिल्कुल, कोई बंदा चली आया, उसी खाली नहीं मुड़ेआ, ओह्दी गल्ल सुनी। एह् लीडर हवा आई तूफान है, इʼनें आखदे एक्सीडेंटल लीडर। ओके। एक्सीडेंटल लीडर मैं नहीं मनदा, नहीं कोई लीडरशिप। ठीक। दे आर MLA होई सकदे न, MP होई सकदे न, एह् कोई मिनिस्टर भी होई सकदे न, बिल्कुल, लेकिन लीडर नहीं होई सकदे। बिल्कुल। फॉर योर कन्फर्मेशन, बिल्कुल, लीडर बनना इज नॉट ईजी, बिल्कुल, और दिस इज वेरी टफ। बिल्कुल। है। इस करियै तां नेताजी सुभाष चंद्र बोस उʼनें लोकें दे नां जुड़दे हे। एह् कोई नत्थू पग्गू उट्ठियै खड़ोइयै सारे। हां। इस करियै ओह् इक बचपन दा जेह्ड़ा साढ़ा बड़ा स्ट्रगल आह्ला बचपन हा। और छोटी छोटी साढ़ियां जरूरतां उस जमाने च, अज्ज ते बड़ियां नीड्स, रिक्वायरमेंट, जी। कुछ नहीं समझदा मैं, अहीं कोई एड्डा खर्चा नहीं, एड्डा कुछ नहीं। इक सिनेमा हा इत्थै कठुए, हैं, कदी कदी अहीं उत्थै फिल्म दिक्खने जाना ही सारे। हां, लोक उत्थै लाइन च लगदे रेह्, सानू टिकट इʼयां लब्भी दी रेही। क्या बात है! क्या बात ही, सच्ची गल्ल कर। क्या बात है! साढ़े ऐसे और जित्थै मर्जी बेही जाचै असी। हैं। एह् बी गल्ल है, ऐसी रब दी दया ही, ठीक, कि साढ़ा बचपन बड़ा रंगीन बचपन हा, ठीक ठीक, बहुत अच्छा। ठीक। ओह्दे बाद फिर अस, ठीक, कालेज चली गे, स्कूल अग्गें अग्गें बधदे गे, ठीक। फिर सिस्टम बदलदा गेआ। ठीक ठीक। ते इस करियै बचपन बड़ा कलरफुल बचपन हा, ब्यूटीफुल। ठीक। हां, बड़े इसलै गोरे चिट्टे बंदे हे असी। ठीक। हैं? एह् असें धुप्पा धप्पा फूकी फकोई असी, ते बाद स्ट्रगल च, ठीक, भुल्ली भाली गे। ठीक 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 ठीक।